Хальмгин ө-шуһу модн организацин директор Андрей Быстров өңгрв. Хальмгин Толһач Бату Хасиков элгн-садна болн өөрхн улсин зовлңгиг хувалцҗана. Мана таңһчд өөдән чинртә организацин директор болҗ Андрей Петрович дааврта, кеҗәх көдлмштән седклән өгдг күн болҗ бийән үзүлсмн. Эн күүнә һардврт Хальмгин ө-шуһу модн организац таңһчин ө-шуһу модна эдл-аху босхҗ йир ик көдлмш кев. Хальмгт ямаран чигн урһмл модн ик гидг зөөр. Андрей Петрович энүг хадһлҗ, мана иргч үйнрт мана һазриг ноһан урһмлта болн цецгәрҗәхиг үлдәхин төлә көдлмшән кеҗ, таңһчд тус күргҗ йовсмн. Андрей Петрович Быстров цаһан саната, седклтә болн эврә кеҗәх көдлмшин туст гүн медрлтә күн болҗ Хальмгин ө-шуһу модна делгрлтд ик тәвцән орулсмн. Эн күн цаһан тодлвр болҗ мана зүркнд оньдинд үлдхмн гиҗ эн бичгт келгдҗәнә. Хальмгт давсн хонгин эргцд коронавирусар нег күн гемнв, 14 күн эдгв. Өдгә цагт таңһчин шишлң эмчин дөң авдг цутхлңд зурһан күн эмнлһ авчана. Министерствин то-дигәр коронавирус гем экләд тарснас авн 843 күн хорв. Таңһчин әмтн эврә седкләрн ирҗ донормуд болна. «Күүнә әм нөкд болҗ харстн» гисн акцин йовудт хотл балһсна тал дунд күн болһн эврә дурарн йовдг станцд цусан өгх арһ авв. Хураҗ авсн цусн Хальмгин эмчин учрежденьст олзлгдхмн. Түрүн 30 донормудт таңһчин арһлачнр белгүд бәрүлҗ өгв. Түрүн ирсн улсин дунд волонтермуд йовна. Цусна цутхлңгин йовдг станц көдлмшән эклсн цагас авн эмчнр волонтермуд шишлң цааснд бийиннь туск тоотан орулҗ бичәд, эмчин хәләврин хөөн черүд зогсв. Энд зогсчасн күн болһн цусн кезә чигн кергтә, ямаран нег күүнә әм харсч авхд бичкн чигн цусн кергтә болад чигн бәәхмн гиҗ тоолҗана. Цусна цутхлңд байрин кемд «Әрәсән ачта донор» күндтә нерн зүүгдв. Таңһчин 100 күн иим нер зүүҗ, белгүд болн ханлт авцхав. Цусан өгч кесг улс буй хураҗ чадҗана гиҗ 40 һар цусан өгсн улс тоолҗ, эн өдр күртл кесг чирәһинь үзәд уга әмтнә әм харсч йовна. Донор болһна тууҗ ончта, зәрмнь цусан өг гиҗ нәәҗнр болн таньдг улс сурсмн. Маднла хамдан көдлдг «Хальмг үнн» газетин редактор Евгений Бембеев бас ачлвр авсн улсин тоод йовна. Цаг-цагас авн цусан өгдг керг-үүлдвр зүркнә гемәс саглна, дәкәд болхла цуг цогц шинрнә гиҗ донормуд тоолна. Тиим, би бас ода 1995-гч җиләс авн, ода оютн бәәсн цагт, тер цагас авн ода, ну, тегәд өңгәр цусан өгчәнәв. Тегәд тер цагт болхла бидн ода баахн көвүд, күүкд ода нег күүнд дөң кергтә болсн учрар мадн нааран түрүн болҗ ирүвидн. Тегәд тер цагас авн ода кедү җил, ода 20 кедү җил болва. Тегәд эн 20 җилин туршарт би ода 40 кедү дәкҗ ода цус өгчкүв. Тегәд эн җил ода иигәд ода күндтә донор болҗанав. Эрүл-менд күн 600 миллилитр цус болн 450 цусна шүүҗ өгч чадҗана. Талданар келхлә, цусан өгсн нег күн хойр күүнд дөң күргҗәнә. Цусан 18 нас күрсн, 50 кил чиңнүртә, хальдг гем уга күн өгч чадҗана. Аршань Зельмн селәнә бәәрн күн Любовь Санжаева хатяр харһдг цуста күн болна. Җил болһн шаңһ Әрәсән ачта донормудыг дөңндг эв-арһсиг икдүлнә. 2023-гч җиләс авн СССР-ин болн Әрәсән ачта донормуд авдг мөңгнә кемҗән өсхмн. Эн мөңгн 5,5 процент икдхмн. Ирх җил донормудын авдг мөңгн 16 үлү миңһн арслң мөңг тогтахмн. Энүг цуг «Әрәсән ачта донор» нер зүүҗәх әмтн авч чадҗана. Җил болһн донормудын то өсәд йовна гиҗ эрдмчнр тоолҗана. Таңһчин цусна цутхлңд цусан өгдг улсин нерд хадһлгдҗана. Эн то өсч йовна. Чимдә Наталья, Аҗин Светлана, «Таңһчин өдр». Элстин политехническ колледжд Илья Ниманович Эльвартыновин нерн зүүгдв. Илья Эльвартынов Хальмгин нертә үрн, Сиврәс ирснә хөөн таңһчин босхлтд шунмһаһар орлцҗ йовсн күн. Элстин политехническ колледж 1965-гч җил секгдсн кемәс авн цуг эврәннь тууҗин йовудт таңһчин эдл-ахун делгрлтд орлцҗ йовна. Энд өөдән медлтә эрдмчнриг таңһчин керглгдҗәх хаалһин, промышленн, гражданск тосхлтд, энергетикт болн нань чигн халхар белднә. Илья Ниманович багшнрин, сурһулин заведенин делгрлтин болн энүг хадһллһна төрт онц оньг тусхаҗ йовсмн. РИА Калмыкияд давсн брифингд региона Росгвардин заллтын церглтин аш диглгдв. Ведомствин һардач Наран Настиновин келсәр, кеҗәх көдлмшин һол оньг федеральн церглтин даалһвр күцәлһнд тусхагдҗана. Эн цергә белдвр күцәлһн, мониторинг, региона һазрт тогтсн бәәдлин шинҗлт күцәлһн, терроризм болн экстремизм сөрлһн, иргнмүдин өлг-эд харулһн, дәкәд болхла зер-зевин эрглтин туст Әрәсән зака күцәлһнә йовдл бүртклһн, детективн болн харулһна үүлдвр давулһн болҗана. 2022-гч җил Росгвардин көдләчнр 8000 бу бәрдг иргнмүд болн 24 юридическ организацмуд шалһв. Энүнә ашт 590 зер-зев авгдв. Давсн амрлһна өдрмүдт «Ойрат Аренад» таңһчин олн янзта бөкин секәтә марһан давв. Дөрлдәнд мана таңһчин 100 шаху спортсменмүд орлцв. Дәкәд болхла чемпионатд хаҗуд бәәх регионмудас бөкчнр ирҗ орлцв. Тер дунд Чеченск Республикин спортсменмүд. Һурвн алтн болн хойр цаһан мөңгн медальмуд Хальмгин үй наста спортсменмүд авч ирв. Әәдрхнд грэпплинг спортар секәтә марһан болв. Мана таңһчас зурһан көвүн орлцв. Тренер Эсен Есеновин келсәр, сурһмҗлачнр сән белдвр үзүлв. Давсн җилин аш диглҗ, өдр болһн давдг белдвр сән үзмҗ өгнә. Спортсменмүд таңһчин, регионмуд дунд давдг девсңгин марһаст диилвр бәрцхәнә.